পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত এপিএইচএলচিৰ বৃহৎ সমাৱেশ। আগন্তুক লোকসভা নিৰ্বাচনৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি দ্ৰুতগতিত বৃদ্ধি পাইছে দলটোৰ প্ৰচাৰ অভিযান। দলীয় যোগদান, ৰাজহুৱা সমদলেৰে প্ৰচাৰ অভিযান অব্যাহত ৰাখিছে দলটোৱে। আগন্তুক লোকসভা নিৰ্বাচনত অৱসৰপ্ৰাপ্ত আইএএছ বিষয়া জন ইংতি কাথাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও জিলাৰ জনজাতীয় লোকসকলৰ আইকন হৈ পৰিছে বুলি দাবী কৰিছে দলটোৱে। বিভিন্ন সভাসমূহৰ ৰাইজৰ সমাগমে কিছু পৰিমাণে শাসকীয় দল বিজেপিকো চিন্তিত কৰি তুলিছে। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা bureau report, Voice of the Hills. Pathu Aklam. Em, Umukrang, Pathu Aklam along. Nelitum APHL C organizing secretary atum ake Amei Samsing dak chetonglo, lapen ke aning arong pik, aning arong MP election abang ke APHLC atum ai. Athema jokta adet kevirji, akhei ke kachepavirji aphan ke jokta aning dokde. Jokta nelitum Karbi Anglong arat atum anta chelangpet pen ekhei lapen elongri kacheraiji aphansi non labangso a-electoral battle, labangso aron, vote kipi aron abang ke nelitum chedan vekpo kadokave atum ta, lapen ke APHLC aphansi pehai vekpo. Pini a-Amei along don 68 atum BJP pen, Congress pen dak nangjoindunlo pini APHLC along. Pini armung ko-an bak chetongji, sir? Pini 6,000 above. 6,000 to 7,000 bak do pini chetong. Nangli ko-an lo ning thepon pini la-an armung chetong pen nangli ko-an a-vote pensi haiponji pu ning thelo? Haiponji pu ke nelitum kadokave ke 7 lakhs ke mati di. 7 lakhs pen nelitum 5 lakhs kelongji pusi chinilo.